Ay ga dede wa hanga ne se. Ne tino man ga na go Afirka wayna kanay wane laabey ra go. Isa ginno ga ina ha ga bagumo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ay ɲa ka fo sin suubanantey kaŋ yaŋ go ga hangan iri se maakadi suubananta wo boŋ, iri fooyaŋ da iri saabuyaŋ kaŋ sinda me a ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go anduɲɲa jare-jarey ra. Ay ɲa ka fo sin suubanantey, Irkoy hino da boona ra iri ye ka ga care kubay iri wane sijiri suubananta ra kaŋ se i ga ne Zagu banda ka jine fonnay. Zagu banda ka jine fonnay, sijiri no kaŋ A ci gaabeero na sinji kaŋ ga naŋ iri wane ciina da iri wane naamay, iri ma du g'i baafunandi. Zama boro ciina da ni wane naamay nga day ga ti ni, da boro ciina ni jaŋa ni mana waana, to kulu ni ga te day futuna alumma fo ra. Amma ciina din wo za kaŋ ni si waana ciina ni si a ra koyne. Ay ɲa ka fo sin suubanantey, hunkuna day sijira iri ma ne fantiizo kaŋ boŋ iri ga salaŋ ga ti iri wane ciina, mate no iri ga te ka a baafunandi ka a gaabandi ka waan'a a ma du ga zaada a ma du ga gaabu. Fantiize wane wo iri ma du ga bogu-boguyaŋ fondo ra, iri kande araŋ se yaw beeri hinka. Yaw beeri hinka din mo manti kala sata kaŋ se i ga ne A ci gaabeero, Zarma Soŋay Dandi. A wane sata din wane ganjey ra, danga ganji hinka fo no ga tunu sata din wane ganjey ra. Boro jina nga no ga ti Alhaji Aminu Salay Gamsu Zugu, nga no ga ti sata wane jinbora. Alhaji Aminu Salay Gamsu Zugu, nga no ga ti sata wane jine funa. A ga margu nda iri sijir wane wo ra. Yaadin mo no boro hinkanta a se no i ga ne Mummuni Ali Haray Ban, a manti kala yaamarko no sata ra, yaadin mo no ciitikaw no, nooru gaayikaw mo no. Iri ga sintin nda iri wane ɲaaka fo sino Mummuni Ali Haray Ban. Mummuni Ali Haray Ban, hano kaŋ no iri fay iri ma goro sijir wane wo ra, iri sintin ga salaŋ laabaari nookay kookaro kaŋ i ga hima ga te da i kay ka ngey goyo te nda cimi. Da i kay ka ngey boŋ taabandi mate kaŋ laabaari nookay go ga te ciini waaney kulu marganta ga. Kookaro kaŋ i ga hima ga kande ciina gaabandiyaŋ do haray, ciina dondonandiyaŋ do haray, ciina ma sayyaŋ do haray, ciina i ma naŋ a ma kaanu borey se yaŋ do haray. Wo-din boŋ no iri go ga salaŋ kala lookaco ka ga ban. Amma hunkuna hala ba iri ga hure iri wane hããyaŋ tajey ra, iri ga ba iri ma maa ni meyo ra kuna hanney nda hanga candiyaŋ nda yaamaryaŋ fo no ni ga te. Ayniha ciinay ga laabaari nookay se ciina hawzuyaŋ do haray. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarkaatuhu. Habibullahi, ay ga ni fonda goy nda iri wane jine bora kaŋ ci Aminu Gamsu Zugu nda bora kulu kaŋ go ga iri guna maakidi wane boŋ kaŋ ci Canal 3. Iri ga bora kulu fonda goy, Irkoy da nga gaabo ra hunkuna iri ye ga ka goray wane boŋ ga koy nda sijiray jine. Wo kaŋ iri ga ce ga koy iri wane ɲaaka fo sinay kaŋ ga albahaaru no, wala i ma ne albahaaru sambu koy. Goy kulu kaŋ ni ga te nduɲɲo wo ra, da ni ga a te kala da ni na ceeciyaŋ te a boŋ. Zama da ni koy ga guna, laabey kulu no gonda nangu kaŋ i ga albahaaru cawyaŋ nangu te. Amma cawyaŋ nangey din kaŋ i go ga i te din, da ni koy guna, hari fo go ga te. Yaadin ga, sanno kaŋ ni go ga no laabaari, albahaaru, da Irkoy te, ayniha sanni boŋ no ni go ga albahaaro no, ni hima ma koy ka ceeciyaŋ te a boŋ. Ba cawyaŋ nango si no, boro yaŋ go no kaŋ gay goyo ra, kaŋ mate kaŋ te kulu i gonda bayray ga bisa nin. Zama goy kulu kaŋ ni ga te nduɲɲa ra, boro yaŋ jin nin a ra, boro yaŋ jin nin, boro yaŋ go no i gay a ra. Boro kulu kaŋ gay goyo ra mo, a gonda hari boobo kaŋ a ga bay. Borey din da Irkoy te i go baafunay ra, manti fundi beeray no. Goyo alhaalo no. Ni boŋ no a ga nafa, a ga al'umma nafa. Zama ay wo, dottijo fo go no, Irkoy ma suuj'a ma yaaf'a, kaŋ se i ga ne Hima Adamu Daama Daama. Han fo ay koy a do a kwaara. Iri go ga faakaaray. Ay go ga a hã laabaari sambuyaŋey wo. Sohõ nga wo ay di a farga. Ay ga bay mo kaŋ a ga faham nda iri wane sanno gumo-gumo. Ay ne a se hala zankey kaŋ go ga furo goyo ra, kaŋ go ga laabaari no, albahaaru sanney iri wane maakadiyey boŋ, iri raadiyey boŋ, hala i go ga ka ga bayray ceeci a ga. A ne ay se, wallaahi, i si ga ka ba afo. Ay ne, ba afo si ga ka? A ne, ba afo no si ga ka. Ay ne, ifo? A ne, to, nga ga bay no. Hambara, a ga hima i se fundi beeray, mate kaŋ a ci ay se no-ya. To, ni di, hunkuna bora din si no. Hay kulu kaŋ go a se mo, a koy nd'a. To, wo-din se, iri ga hã iri laabaari nookoy. Adamayze da ni go goy ra, goy kaŋ ni go ga te al'umma se, ni go ga te ni boŋ se, a ga hagu ma durkutu, ma ceeciyaŋ te a boŋ. Nga no goyo ga te ga boori. Hay kulu kaŋ ni ga ba nduɲɲa ra, da a ga kaanu ni se, da ni ga ceeciyaŋ te a boŋ, wallaahi ni ga du a. Ay wo kaŋ go ga goro ni se nango, ay wo faada n'ay beeri, faada n'ay tun, faada n'ay haya kulu, ay baafuna kulu. Amma kaŋ ciina ga kaanu ay se, ciina waati kulu ay go ga a ceeci ga faham nd'a. Ay sanno a ga kaanu ay se, ay ciina ga kaanu ay se. Hay kulu kaŋ ni ga ba, ay ma sambu ni se silmaŋ kayna: fattawciize. Fattawciize, susuba laawa kulu kaŋ mo ga bi ga boona ga tun ga koy habu. A neera, a mana neera, suba ga ye. Zama ifo se, zama goy no ka sambu. To, yaadin no laabaari no ko. Ni goyo, ni goy no. Nangu kulu kaŋ ni ga hima ka ceeci ka du ka faham nd'a. Ni hima ka ceeci. Ni hima ka ceeci ga koy ga faham nd'a kaŋ da ni ga no, bora ba, a mana ba, da a go ga hangan ni se, a ga hangan, a ga kaanu a se. A ga kaanu a se. A boori. Wo kaŋ iri go ga ce ga koy laabaari no ga koy ga a no. A boori, Maymuna Ali, iri saabu ni se gumo da ceeyaŋo kaŋ ni te iri wane albahaaro no kay se. To, da iri ka iri wane hunkuna sijira sohõ kulu no iri ga furo a ra. Sijira hunkuna hããyaŋ izo kaŋ iri ga iri wane sijir wane wo, hunkuna sijira feeri nda a ga deeji ga sinay da iri borey kaŋ yaŋ go ga baafunay taray, annasaarey no ga ne diaspora. Iri wane al'umma izey kaŋ yaŋ go ga baafunay laabu waaney ra, bi maana i si ga baafunay laabo kaŋ ra wala i ma ne laabey kaŋ ra no iri ciina go. I koy ga te yaw yaŋ nangu fo. To, borey din iri ga bay kaŋ sanday boobo yaŋ no i ga du ciina baahunandiyaŋ do haray. Manti ba ngey bumbey, i wane almiyaaley. Cindo ga ye ga gorokasinay taray koyne. Cindo mo ba i mana gorokasinay taray day, izey kaŋ ga tun no-din, ciina din, i booba ciina a ga kom i se. Zama boro kaŋ za hano bumbo kaŋ boro go hu, ni si kay ga ni ciina te, ni ye ga koy nangu kaŋ i si a salaŋ, to, yaadin ga i ne bora du kobay no-ya. To, wo-din misa ra, borey din misa ra no iri ga ba iri ma hããyaŋ jindaw ga koy iri wane caasi gaabeero wane jinbora ga kaŋ ti Aminu Saley Gamsu Zugu. Iri borey kaŋ yaŋ go ga baafunay laabu waaney ra, nangu kaŋ iri ciina si ba. Borey din, mate no i misa ga ciya nd'a? Ifo ti mo hayando nda ceeyaŋo kaŋ war ga te i se ciina baahunandiyaŋ fondo ra? To, ay ga ni fondo goy gumo, Habiibu Buuri, nda hããyaŋey. Wo-din banda, iri si fay iri ga télévision Canal 3, kaŋ se i ga ne Maakadi, iri wane, ay ne Hasan Noga. Iri ga ni borey fo za jine bora ga, kala a ma koy boro kulu kaŋ go ga goy a ra. Iri ga ŋwaaray Irkoy ma i no jine koyyaŋ ngey wane goyo ra. Amin. Zama i n'iri no sijiro wo, iri go ga ka ka a te Irkoy hinne se. Amin. Irkoy ma kond'ey jine. Amin. Lalle yaadin no, iri ɲaaka fo siney go taray. Doole da boro di fu, muraadey si ga te mate kaŋ ni ga ba, ni ga hin ga fatta ga koy taray. Da ni koy mo, mate kulu kaŋ te da ni sinji, kala ni ma konda almiyaali. To, za ni bumbo day, mate kaŋ iri jin ka ci nd'a bifo sijira ra, kaŋ iri ne a ga hagu boro kulu a ma sintin da nga boŋ jina, nga a ma to nga wane almiyaaley ga, nga hino wo a ga fatta ga koy nango kulu. To, iri borey kaŋ yaŋ go taray wo, i wano ga gaabu ga bisa borey kaŋ yaŋ go fu. Zama da laabo da cara ra no ni go, ɲamay ra wo, ba manci ni windo ra, ni ga ma i go ga sanno te. Wo-din ga te daama kayna. Ni ga di boro fooyaŋ, i ga hirri daaray te bumbo ga ne kaŋ ngey wo, ngey izey, ciine fooyaŋ no ngey ga salaŋ i se, kaŋ manci nda ngey ciina. Amma a si ganji, da ɲamay no bora tunu, ay ne hanse no mo a ga waana. Kala day a si waana mate kaŋ boro ga waana boro kaŋ tun da ngey fuwo ra. Ciina wo day, hay kulu si naŋ boro ma waana kala day ni ma a salaŋ. Sintina no. Da ni go ga a salaŋ banda koyne, nga ni ma ye ka caw. Da ni na caw, da ni hino ni taara bayray kooni no. Da iri laasaabu iri ga di kaŋ cawandiko beeray wala bayray kooni beeray bumbo ga ne kaŋ zanka, hala ba i ga a dondonandi ciine fo, kala a ma waani nga bumbo boŋ ciina jina, ɲaŋo ciina no jine. Doŋ ni bay ɲaaya nga day ga ci bora kaŋ ga jin ga boro dondonandi sanni sintina. Da ni, da a go ga salaŋ, wala da a go ga salaŋ izo se, baabo wo ga di kaŋ i go ga dondon nga bumbo no, mana hari bare kaŋ boro ga salaŋ nd'a. To, amma kayna, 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 kala a ma to nangu kaŋ nga bumbo mo da a ne a se baabo kulu a ga ma kaani. To, ciine, za no-din, da boro na dondon hala ni waana. To, hay kulu si no koyne kaŋ ga ka ga gaari ni se kaŋ ga ni ganji ni ma waana. Za boro ɲa na ni dondonandi nda hino a ka ga to boro baaba ga, kala a ka ga to hino ni beeray ga, kala a ka ga to bora me a me, ciine kulu no i si te kala day ciina din. Doole boro ma waana. To, ya-din ga, iri borey kaŋ yaŋ go taray yaŋ mo, ngey wane windey ra, hay kulu kaŋ boro ga te, a ma si naŋ ni ma ciine waani te ni izo se, ni almayaaley se. Ba da a ka ga gar, kwaara boro fo no ni hiiji, me-baraw, kaŋ nga wo manti araŋ ciina no a ga te. Mate kulu kaŋ ni ga te ni izey wo kay day, a ma ciya kaŋ ni ciina no ni ga te i se, manti ciine waani no ni ga te i se, kaŋ ga naŋ i ma waana. Zama ciina wo, manti cawyaŋ no ga naŋ ni ma waana waaniyaŋ beeri. Da boro tun da waaniyaŋo kaŋ ni ga waana din, nga nda cawyaŋo no ga fay. To, amma da ni tun da fu, ni ye ga caw koyne, ni si hima nda bumbo boro kaŋ na caw dottiijitaray boŋ. Sohõ tilliyo ba, boro kulu kaŋ fondo boŋ no a na nga ciina dondon, za a salaŋ ni ga faham me. Ni ga bay kaŋ boro wo, wallahi, a waani day ciino no beene-beene boŋ. To, iri ma si naŋ iri izey ma waani iri ciiney beene-beene boŋ. Borey kaŋ yaŋ ga ne way, to, ay wo, ay ga te a se day ciine wane wo, ga no a ga waani. Yawyaŋo ciina, a'a. Jinjina sijira ra iri ɲaaka fo sina ci kaŋ borey kaŋ yaŋ goro yaŋ, iri wane siyaasa ize beerey, jine boro beerey din. A ne boro kulu mana laabo may kaŋ a si waani nga ciina. Kaŋ si waani nga ciina. Ngey wo, lokaco din kaŋ i na ngey cawo din te, manci i baayi no i ma waani ngey ciina bo. I boobo go no kaŋ baabey si waani ciina kulu, kala day ngey ciina. Araŋ ga, da ni ka araŋ kwaara ya, boro ɲa da ni baaba kulu si ciina kulu te, kala day ni ciina, ay si doole nga waana. To, manci i baayi no, da ni ka lokkol, lokkol wana wo ni ga waana lokkol. Iri windiyaŋey ra kaŋ iri te gaabeero ciina ra, iri di dottijo fo, siyaasa ize beeri fo, a ne kaŋ waato da ngey koy propaganda do. A ne da nga go ga salaŋ, nga sanno kulu nga ma sintin kala nga ma ban, nga si ciine waani kulu daŋ a ra. To, manci hay kulu no kala day, zankataray, za zankataray no a tun da ciina din. Fu no i si hay kulu te a se kala wo-din. Wo-din si boro ganji mo ni ma waani ciina kaŋ ni go ga caw, zama nga wo doole no ni ma waana. To, wo-din se no iri borey kaŋ yaŋ go taray, i ma ciina salaŋ ngey nda cara game ra, i ma salaŋ ngey izey se, izey ma tun nd'a. Wo-din banda koyne i ma si gaayi. Zama ngey wo kaŋ i ga mooru din, hari boobo go no kaŋ zankey ga hima ga faham nd'a, kaŋ i si diyey, kala day da i go ga maa-ga-diyey din guna, teeley, fu waney din. Da i n'i daŋ, hari boobo yaŋ i kand'ey ga gaaru. Sohõ da iri go ga goro ne wo, kaŋ iri go ga goro ne wo, da ni guna hayey wo kaŋ ni go ga di yaŋ, biyey wo kaŋ ni go ga di iri banda nda iri jinayaŋ wo kulu, da ni go taray, ni si diyey. Amma da ni go ga maa-ga-di guna fu wane, hayey din kulu i ga kand'ey. Kociya binde a ga ni hã: Baaba, ifo no wane wo? Ni ga ne a se wane iri ciina ga, ya no i ga ne a se, ya no i ga ne a se. Ya no ga hayey din kulu a ga ni bay. Zama ba ne bumbo da ni laasaabu, ni ize kayna, han kaŋ ni go ga kay windo me ga a ka kay ni do. Da a di yo go ga bisa kulu a ga ne: Baaba, ifo no haya din? Ni, kaŋ ni ci a se day a na gaayi boŋo ra. A waana no, a suba si ga ni hã nd'a. Da a go ga bisa kulu a si ne ni se kala baaba, yo no go ga bisa. To, ya-din no da maa-ga-diyo ra no ni ci kociya se kaŋ a ka, a di a ka ga bisa. Danga, zama ni bay maa-ga-di ra ya a ga bisa day no, biya ga bisa no. Kociya ne ni hã ifo no, da ni ci a se, to, kulu a ban no-ya. A banda koyne borey kaŋ yaŋ go ga goro taray yaŋ din, i ma soobay ga marga-marga yaŋ te ngey da cara game ra. Zama da araŋ na margey din te araŋ da cara kaŋ araŋ ciina koonu no araŋ ga te, jina koyyaŋ no. Da zankey ga hin i ka ngey bumbo araŋ ma kand'ey, i ma ka gar kaŋ ngey ciina koonu no i go ga te. Boro kulu kaŋ ka kala day da ni ka ga hangan, i si ciina kulu daŋ a ra. A banda koyne a ga hagu ngey mo ma cawyaŋ do yaŋ feeri. Sohõ iri wo gaabeero ra, iri na Irkoy saabu, borey kaŋ yaŋ go taray yaŋ da ni, i baayaŋo canse nda borey kaŋ go ne. Kookari kaŋ go ga te gaabeero ra, baayaŋ kulu ngey no. I canse bumbo da iri. To, wo-din dumo no iri ga ba i boro cindo ga ngey mo ma ye ga tonton. I ma cawyaŋ do feeri. Boro boobo go no i ra kaŋ yaŋ ga waani cawyaŋo. I ma cawyaŋ do feeri kaŋ yaŋ, da ni ma WhatsApp boŋ no, WhatsApp boŋ day no a ga faala, zama a ga sandi borey ma ka goro ya-cine care jarga ga ne ngey go ga care cawandi, amma WhatsApp boŋ i ga hin ga care cawandi, kaŋ i ga waani ciina, i ga hin ka salaŋ, i ga hin ka hantum, zama da i ban ka hantum, kulu a ban day no, hino a goro no. Alhaji Aminu, ni ga ma si zugu da saabu ni se gumo. Tontoni kayna kaŋ ay ga te ni sanno ga, nangu kaŋ ni cabe kaŋ da bora a go taray, a ye ga du gorkasin me-baraw. Bora ma kookari nga mo a ga nga wane ciina te nga wane izo se kaŋ ga naŋ a ma du ga waani nga ciina. Wo-din ga ay ga Fulan fo bay, a si kala le Togo no a go. Togo no a go. Gorkasino manti kala ay ne hã no. A wane izey nga wo ay ne hã day a ga te i se. Fulaŋo mo, a si ba nga ciina din nga izey ma jaŋ ga waana. Boro ga te ay ne hã, boro ga te Fulaŋ ciina. Zankey sanni hinka kulu ga saba i ga. Ni ga ne day kala kawi ni n'i dondon. To, ni di wane a mana du ga te kala kookari kaŋ aro, kala aro na nga boŋ wi. Wane no ga cabe mo kaŋ a ga ma nga boŋ doori. A ga bay kaŋ nga izey din da i mana waani nga ciina, to, kulu nga jaŋay day no-ya. A na nga boŋ wi, ni di mo, kamar ganda alboro no, amma zankey, i waani Fulaŋ ciina hala ay ga di Irkoy ga. Wo-din se no, wane manti kala gaabandiyaŋ no Aminu wane sanno se. Ay ma muna hari, Ali haray ban, hããyaŋ follonka. Iri wane ɲaaka fo sine kaŋ yaŋ go laabu waaney ra, kaŋ yaŋ go nongey kaŋ iri ciina si ba. Borey din, mate no i misa a ga ciya nd'a? Ifo ga ti kuna hanna nda hanga candiyaŋo nda yaamaryaŋo kaŋ ni ga te i se? Ciina baahunandiyaŋ nda a dondon ka waana, i wane izey, zama ngey wo a ga hin ga ti i ga waani. Mais izey kaŋ i ga hay noodin, iri ma si koy ga jaŋay. Ay ga ni goy fondo ga, Habiibu. Hala ay ga ye ga ka ni hããyaŋo ga, hããyaŋ zeena din boŋ no ay ga ba ay ma barbata kayna te, kaŋ ci Albahaaru no koy. Albahaaru no koy, a ci ga beero, a go a dirawey ra, a ga ceeci k'i margu, ka boŋ feeray marga te. Zama iri wane hunkuna, zaamaani goy jinay, i kulu gonda maa. To, maa tajey din no a ci ga beero ga ba nga ma laabaari koy margu. Boro kulu kaŋ gonda nga hããyaŋ, nga m'i cawandi nd'a. Nga m'i cawandi nd'a lokaci kayna ra mo, insha Allah. To, ay ga ye ka ni hããyaŋo ga, kaŋ ci iri wane ciina taray laabey ra, iri wane borey kaŋ go taray da gorey, wala? To, iri wane borey kaŋ go taray da gorey day, Aminu, ay ɲaaka fo sina, a na sanno kulu ban. Tontoni beeri fo kulu si kaŋ i ga te. Zama ciina wo, zanka wo, ɲa da baaba day no ga a dondonandi nd'a. Wo, zama i ne zanka wo, da a ka, tira kwaaray no a ga ka. Borey kaŋ yaŋ kambe ra a tun din, ngey no ga di fondo kaŋ ra i ga a daŋ. Yaadin ga, da Irkoy te koociya, da a ka ga fun nga cawo do, da ɲaŋo da baabo ga ngey ciina salaŋ a se, to, kulu kulu iri ga miila kay ciina din, a ga waana. Nga mo, a ga goro a do. Nga mo, da a hay, a ga nga izey dondonandi nd'a. Ay wo kaŋ ay ga sikka, barbata kuuku si noodin, hay kulu kaŋ ay ga ci, Aminu n'a ci. To. Yaadin ga a boori, iri saabu gumo. Yaadin ga iri ga ye ga Aminu ga, Aminu Saalay Gamsu Zugu. Iri maa mate kaŋ yaamaro kaŋ war te iri ɲaaka fo sine kaŋ yaŋ go ga baahunay taray laabey ra se. Fondey kaŋ i ga hima ka gana, ka du ka cansi ngey wane ciina se, ka du ka ngey ciina batu, i ma waana, i wane izey mo i ma waana. To, da iri ye ka kaa ne haray, iri wane cawyaŋ nongey da iri windey bumbey ra. Sanga iri borey kaŋ yaŋ go hu no, borey kaŋ yaŋ go taray no, nangu kulu kaŋ bora go day, windey ra nda cawyaŋ nongey do, ciina, mate no iri ga te ka gaabandi? To, ni bay, cawkoy din, han fooyaŋ, da boro go ni cawo nango do wo, doole ciina kaŋ i ne i ma cawandi nd'a, nga day no boro ga cawandi nd'a. Amma cawkoy din, da boro ka ni kwaara, ni cawo tiray m'i sambu m'i gisi banda, hino nin no ka ni kwaara, nin Habiibu. Habiibu mo, i ga bay may no. Da ni koy ni cawandiyaŋo do, hino wo Laarabu baaba no ka, wala binde Annasaara baaba no ka. Amma ni ga goy, hay kulu no ma si te noodin, kala day woodin, ni cawandiyaŋo wane no. Amma da ni ka ni kwaara, ni bumbo no, doole kala ma ye ga ye ni asulo ga. Ifo ga ci ni asulo? Ni ciina no ni ga te. Manti zama se ni go ga Annasaara ciina cawandi se no ni ga ne ni izo mo nga no ni ga te a se. Wala Laarabu ciina no ni go ga cawandi ma ne ni izo ma te Laarabu. Hun-un. Manti woodin no naŋ ni te Laarabu. Zama iri borey baayaŋ kulu, boroyaŋ go no kaŋ i te saaya day no ga cawyaŋo te, amma baabey wo mana du fondo woodin. Amma a si ganji kaŋ ni koy cawo do, ni waani cawo, ni waani mo ciina ni go ga a te. Woodin ga cabe kaŋ ciina waani wo, da ni koy ga a caw wo, ni ga waana day no. Yaadin ga ni wana din, nga no ni ga hima ni ma tilasandi ni boŋ ga jina. Nga ni ma tilasandi ni wane almiyaaley kulu marganta ga. Ay ga fongu kaŋ lokaci fo, iri zanka fo kaŋ ay ga konda cawyaŋo do ga gisi. Han fo lokolo do borey ne ay se da iri ka fu, boro kulu ma si te a se ciine kulu kala Annasaara ciine. Ay na day kay i do, ay ne i se, iri ga te a se ya. Iri wo, iri si waani ciine kulu. Kala day a ci iri ciina. Ɲaŋo si waani Annasaara ciina, baabo mo si waani, a se doole wane day no i ga te. Da araŋ ga kookari, neewo araŋ ma a dondonandi Annasaara ciina, araŋ ma kookari ga woodin te. Iri di boroyaŋ kaŋ n'a te, i du jina koyyaŋ, i waani ciina, Annasaara ciina mo, manti mo fu no i waana, zama baabey mana caw. Yaadin ga da araŋ wo araŋ wana kala day da i ne, boro bumbo no ga a salaŋ fu. D'ay ga waana ay boŋ se fu, ifo se ay kande araŋ do? Ay wo, ay ciina day no ay ga te a se fu. Da a ka ni do mo, ni mo wo kaŋ i ne ni ma a cawandi din, ni ma kookari ga a cawandi. Da a mana faham, i ga du boroyaŋ kaŋ ni cawandikoy ra, kaŋ yaŋ ga waani ay ciina din, i ga a fahamandi. Woodin se no, ba cawyaŋ beeri-beerey do, mate kaŋ iri jin ga ci nd'a, i ga ne kaŋ i ma koociya dondonandi a bumbo ciina ga boori. Ni ga di lokol yaŋ go no, i ma Zarma ciine lokol yaŋ kaŋ da bora ka zankayney din, woodin no i ga jin ga ni cawandi jina, da i waana ga boori, nga hino no i ga furo ciina waano ra. To, woodin ga ni di bora boŋo ga feeri, hay kulu kaŋ i ci, a ga faham nd'a. To, wo-din se no cawkoy mo, i ma kankamandi. Boro ma si ne, zama se ni na ciina fo caw se kulu ni bare. Ni si te Annasaara, ni si te Laarabu, hay kulu no ni si te kala day mate kaŋ ni tun din. Ni si hin ka, nga zeena day no, hay kulu no a si bare ga te. Yaadin ga doole kala day da ni ye ga kay ni asulo ga. Zama da manti yaadin, borey kaŋ ga tun ni banda yaŋ, i ga bara day no, i si te Annasaara yaŋ, i si te mo ni dumo-dumo. I go day no neewo bindo ra. I kulu ga te boro. To no alyare boŋ hayaŋ folloŋ ka Galley ra da cawkoy windey ra, zama nongey din no ciiney ga taabi gumo. Waana-waana iri boro bi, zama boro bi wo, i booba, manti i kulu. Danga da i furo, da bora du hay fo, kayna fo ga tugu, a ga dirgan banda no. A se no iri ne zagu banda ga jine fonnay. Ba ni go ga koy jine, ma si dirgan banda. To, galley ra kaŋ iri go, ba wone sanda Ɲamay yaŋ, Dooso kwaara beeri yaŋ, Teera yaŋ, nongey day kaŋ yaŋ Gaaya yaŋ, kwaara beeri beerey ra, kaŋ iri wane al'umma go. Da galley din ra, da windey bumbey ra, kaŋ ra cawkoy no go no, mate kaŋ Amiinu Kooro koy a ga, zama iri wo iri ga cawko yaŋ bay kaŋ yaŋ, i wane izey, i ne annasaara ciine no ngey ga te i se, wo-din ga no i ga waani ciina. Bumbey mana caw, alfariize yaŋ no, wala commerçant ize yaŋ no bora, wala bora baaba ya day a mana caw. Amma bora waani annasaara ciina kala a du a ra hay kulu. Mate kaŋ ni jin ga ci nd'a, boro yaŋ te laabu koy, kaŋ yaŋ i ga waani mo ngey ciina. Jine koyyaŋ ya, anduɲɲa kaydo ra, jine koyyaŋ me day ti ma te laabu koy. Amma boro wo ma ka goro ga dodongo hunkuna, ni ma ne ni izey si waani ciina, annasaara ciina, kala day da ni na ni sanno furu, nin da ni wande ni ga di zankey ma te tabar-tabar alhaali fo, alhaali kulu si, i si waani ngey ciina, annasaara ciina mo han fooyaŋ, borey kaŋ yaŋ ga waani ngey ciina ga ye ga waana day koyne. To, ceeyaŋ fo da yaamar yaŋ fo no ni ga te iri ɲa iri wane al'umma izey se kaŋ yaŋ go ga baafunay galley ra, da wey kaŋ yaŋ cawko yaŋ no i windey ra, i ga ngey ciina furu ga te ngey day se ciina fo kaŋ manti i wane ciina. Abi buriya, ay ga ni fondo goy. Iri wane ciina, nangu kaŋ a go ga du kankamyaŋ bambata bumbo nooya, iri cawkoy do. Cawkoy mo, borey kaŋ yaŋ na annasaara cawyaŋo te. Noodin no hunkuna iri ciina go ga du kankami boobo. Zama da ni koy ga laasaabu, boro wo kaŋ na cawyaŋ te, annasaara cawyaŋo, ni koy ga gar waati din, lokkolo kaŋ ra a caw, i si ga ba bana se. Waato kaŋ a go no ga cawo te, i si ga bana se. Gomnati wano ra day no. O, hino lokkoley no. Bora ma caw, Irkoy na a no saaye, a du hay kulu dumi cawo albarka. Ni faham? A ka, hunkuna nga wo, izo a go ga bana se no a ma caw. Izo banayaŋo banda koyne, ciina koyne a kwaara, a ma ne nga ciina nga si ga salaŋ nga izo se. Yaadin ga izo daray me, izo a na ka al'umma ra. Da i koy guna. Izo si al'umma ra me. Zama izo, afo day, nga wo kaŋ ci hayra, a si ga nga sanno salaŋ a se. Yaa ga may no ga ba ma salaŋ a se? Hayra, nin no ga ni izo dondonandi ni sanno. Ni ne ni si a dondonandi. Ni ne ni si a dondonandi. To, ya haray lokkolo kaŋ a go ga koy, wo-din goy soriiso cawyaŋ no. Nduɲɲa ra da boro ga goy ni soriiso cawyaŋo, ni ga ceeci ga faham nd'a. Nangu kaŋ borey si ga faham no-ya. Ni bay bayray wo, bayray kaŋ ni ga nafa nd'a nduɲɲa ra. Bayray kaŋ nga no ni ga goy nd'a ga du alman ga ŋwa, wo-din waani no a go. Bayray go no kaŋ nga wo suba no a ga ni nafa kaŋ cine buuyaŋo banda, wo-din mo waani no a go. Bayray da ihinka no. Bayray go no kaŋ ni ka, ni na caw. Kaŋ ni na caw, ni ga koy ka goy nangu fo i ma ni bana. Ni go ga faham ay se, handu kulu i ga ni bana. Zama cawo din kaŋ ni te din, bayra din kaŋ ni du, bayra din hunkuna no ni go ga goy nd'a. Ni go ga boroyaŋ goyandi nd'a. Yaadin ga ni gonda alhaku kaŋ i ga ni no. Bayra din mo, waati kaŋ ni go ga a caw, bayray beeri no kaŋ kala da ni na nooru ka no ni ga du a. Wo-din yaŋ kulu no ni te. Yaadin ga, ni ciina wo, ni si ga ba dala bana a se. I mana ne kala day ma salaŋ ni izey se. Yaadin ga, ciina mo, kaŋ ni ga salaŋ ni izey se, hay kulu no a si ka ni baafuna ra. Ni izey mo, hay kulu no a si zabu i se i baafuna ra. Kala day tonton i se. Kala day haŋ kaŋ tonton. Nangu kulu kaŋ mo i ka ga kay, d'i ne dumi filaana no, i ga salaŋ ni se dumo sanno. Adamayze, mate kulu kaŋ ni jiiri ga bara nd'a, mate kaŋ i go ga miila i si te yaadin bo, i si te annasaara. Ni ya, ay ne hã day no, ay ne hã boŋ day no ni ga bu. Hambagar ni ga du ni nduɲɲa bayray fo, i ga ne, wallahi, filaana bayraykooni beeri no, amma dumi filaana no. To, mate no i ga te yaadin ga? Mate kaŋ i ga te day ka ci, Habiibu, borey kaŋ na ngey bayray caw, bayray wo, a ga ba, amma ni ciina, ni m'a caw. A si hay kulu. Iri wo, iri ciina cawyaŋo, manti hari no kaŋ ga gaabu. Hantum fallanka no, biiriize fallanka no, ciiyaŋey no ga fay. Ma gurjay ga waani ni ciina. Ni di takardo wo kaŋ iri go ga guna. Ay ne hã cawyaŋ no. Hantumiizey, nga nda hay wo, i kulu a fallanka, amma ciiyaŋey no ga fay. Yaadin ga, hunkuna, da ni ga ba ni ciina, ni m'a caw, habu folloŋ ra ni ga waan'a. Iri ga ba i wane sanno mo, da Irkoy te zankey ka ga fun ngey cawyaŋo do, i ma salaŋ i se windey ra. Zama i ne ni se, iri wo, iri kankamo me a me, iri wane bayraykooney no go ga iri ciina furu. Ngey no ga furu. Oo, iri wane bayraykooney day no n'iri ciina furu. Ngey no go ga ciina haw. Zama hunkuna, da ni guna, iri wane albahaaru no kaŋ da i koy margey do, nangu kaŋ yaŋ i ga maakidiyey sambu, marga margey do, da i na ballu izey gaaru bora meyo ga. Ballu izey ga ci wone yaŋ wo. Microey wo. Da i na bora hã sanni, sanno da a ga salaŋ, ni si bay sanni kaŋ dumi no a go ga te. Ni si bay zarma sanni no, ni si bay français no, ni si bay anglais no, ni ya day, ni si bay laarab sanni no. A go day ga sambu ga daŋ, a ma wone daŋ, a ma wone daŋ, a ma wone daŋ. Ifo ga kande sanday? A ciina no i go ga a hã da a si waan'a. Yaadin ga haawi no. Ni ciina, da i na ni hã da hunkuna, Habiibu, da ni si waan'a, haawi te me? A mana te. A mana te me. Yaadin ga ay wo diyaŋo ga, mate kulu kaŋ ni ga te ni ciina, ma gurjay ga haggoy, ma gurjay da a wane alhakko, ma gurjay ga waani ni ciina, kaŋ nangu kulu kaŋ i na ni hã ni ciina, ni ga hin ga salaŋ a ga. Ni ciina no, i mana ne boro fo ciina fa. Hunkuna adamayze i ma ne ni si waani ni ciina. Mate no? A ga hima nd'a? A mana daabu ba kay. Ha? To, woodin se, hunkuna ba faransa sanni no, da ni mana waan'a, ni ga di haawu-haawu ga ni di. To, mate no ni ciina? Kaŋ boro fooyaŋ ga manti i si waan'a no, hundi beeray no. Bora ga miila sanda nga day saaji borotaray no, da nga go ga kay ga zarma ciina koono te, ga si ga faransa ciina daŋ a ra, wala laarab ciina kulu i si bay hala nga caw no. Sohõ ni bay boro fooyaŋ da a koy ga laarab ciina caw jirbi yaŋ ga ka, a ga miila kaŋ da nga te zarma ciina ga na laarab ciina daŋ a ra, woodin no borey ga bay kaŋ nga caw. Wala mo da bora te ga te zarma ciina ga na faransa ciina daŋ a, woodin no ga cabe kaŋ nga ga waani faransa. A ga hin ga te faransa ciina mo da i ne a m'a te, a si ba waan'a bo. Amma a ga a diibi-diibi a ra. Woodin boro boobo yaŋ mo go no kaŋ woodin day no i ga te, woodin hundi beeray no, iri m'a naŋ. Ay mana sanni kaa ni me ra, amma laabu boobo go no hunkuna kaŋ iri bumbo, iri boro bi laabey ra kaŋ hunkuna i go ga faham kaŋ ciina wo, i si a furu ciine waani se. Hunkuna da ay sambu ni se silmaŋ kayna, Senegal. Senegal borey, i go ga ngey ciiney no gaabi gumo-gumo-gumo. I ciiney, i kulu no i go ga no gaabi. Hunkuna ba i wane beene hiyey ra, i ga i ciiney salaŋ. Nangu kulu i ga i ciiney salaŋ. Da ay koy ni se Afrique du Sud, ngey mo hunkuna i ciina, ba i wane koncey ra, da i ga hantum, i ciina no i ga hantum ni se, i koncey ra ga samba ni se. Hay kulu i ciina no i ga hantum nd'a. I go ga ciiney no, da ni koy Uganda yaŋ, Rwanda yaŋ, Kenya yaŋ, i kulu i ciina, i go ga goy nd'a gumo. To, ifo se iri wo hunkuna kaŋ mo bo no iri ga ne iri ga iri ciina furu? Woodin se no iri ga ce ga hã borey ga, i ma haggoy da ngey ciina gumo-gumo, i ma si ngey ciina furu. Ciina wo, a si furu. Ciina wo, riiba no. Da ni waani ciina, woodin banda ni bumbo ciina, ni burcintara no. I ne da ni si bay nangu kaŋ ni fun, ma bay. Da ni si bay nangu kaŋ ni go ga koy, ma bay nangu kaŋ ni fun. Ni faham? Iri saabu muna yaarey ban. Aminu Sale Gamsu Zugu. Mate kaŋ iri ga bay ciina wo, borey kaŋ yaŋ ga ciina baafunandi, kaŋ yaŋ ga ciina say, a go i ra dooni koy. A go i ra mo, danga waato borey din, sanda iri ma ne, ifo no i ga ne i se bine, Jaado Seku yaŋ da ngey caley, Karim Saga, boro Jalba Baaji yaŋ. Iri ga bay kaŋ borey din i na ciina baahunandi gumo. Hunkuna Jaado Seku, ba boro go ga hangan a se, ba sohõ ni ga ne day kala bi no a n'i te. Kaŋ a go ni ciina ra, boro boobo kaŋ ga Jaado Seku hangan, manti hala moola se no i ga hangan, wala meekaana se i ga hangan, sanniizey kaŋ a ga ci no. Bora, ba a mana ba hala ni ga ma ciina, da a go ga salaŋ, ni ga hangan a se. To, ya-cine mo no iri ga bay kaŋ ciini boobo yaŋ ra, sohõ da iri guna iri ɲa-ka-fo-sinayey day kaŋ go ne da Nizeeriya wo, i wane borey kaŋ yaŋ ga dooney din te, i te sabab kaŋ na ciina baahunandi, na ciina gaabandi. Amma iri wo do hala da ni ka gar boro jarey kala suuru, ni si bay ciini kaŋ no bora go ga salaŋ nd'a. Ni si bay boro kaŋ yaŋ se a go ga salaŋ. Ifo no go ga hayey din te, mate no iri ga te kaŋ ga naŋ borey din ma kande ngey gaakasina nda ngey kookaro, ciina ma baahuna. Zama ciina baahunandiyaŋ wo goy no kaŋ a ga beeri gumo, fari beeri no. Boro kulu ga di, borey ma care kubay. To, ngey mo, kookari fo no i ga hima ga te, wala mate no i ga hima ga te kaŋ ga naŋ i ma kande ngey wane kookaro ciina baahunandiyaŋ fondo ra? To, ay ga ni fonda goy, Habiibu. Iri ye ga ka koyne jama fooyaŋ ga kaŋ ngey mo, i go alhumma borey ra. I go mo borey ra kaŋ yaŋ ga ciina no gaabi gumo gumo. Da iri koy guna ciiney kulu kaŋ koy jina yaŋ, hayey kaŋ yaŋ naŋ i kar ga say yaŋ, a go i ra doonu koy. Da iri guna laarab ciina ra, ngey bumbo yaadin no. Doonu koy, ngey no gonda sanniize gaaba-gaabey kaŋ yaŋ, da i n'i ci ga dabu-dabu care ga, a ga furo ni gaahamo ra da ni ga ma ciina. A si boro kulu se tuguray ra, iri laabo kaŋ ra iri go wo, da ni ga waato doonu koy dooney hangan, ba day ni alfaga no, ni ce ga zinji-zinji. Manti hay kulu no, kala day ni gaahamo ra no a go ga furo, ni go ga maa kaani no. Amma hunkuna, zaamaani doonu koy boobo go no kaŋ alfaga si ni doonu hangan mo. Zama ni si maa i bumbo haŋ kaŋ a go ga ne. Ba boro kaŋ manti alfaga si ya. Doonu koyaŋ go no kaŋ da i n'i hã, hunkuna doonu koyaŋ go no kaŋ da i n'i hã, i wane kaaseeti fooyaŋ ra, sanni filaana kaŋ ni ci wo, ifo no, a ga ne nga si bay. A ma wo si bay. Dooni wo, manti hari kayna no. Boŋkoy beeri, bayraykooni beeri, nga no ga doonu. Boro kulu kaŋ manci ni laasaabo ba gumo no, ni ciina gaabu gumo no, ni si hima ga furo dooni. Doono hunkuna borey go ga a te no danga day ŋwaari ceeciyaŋ se. Manci mo yaadin no, waato din manti kala goy no. Goy wo, da ni na haya sambu kaŋ wone wo goy no, to, ni n'a tilasandi ni boŋ ga. Ni ga a beerandi. To, da ni n'a tilasandi ni boŋ ga din, doole hay kulu kaŋ go a ra, kala ni ma ceeci ga waana, ni m'a te. Borey din kaŋ ni ci yaŋ din, sanni gooney din, danga Jaado Seku yaŋ nda Jalba yaŋ din, i sanney hala hunkuna, boro kulu kaŋ ga ba ciina kulu g'i hangan. Manci bora baayi no me, zama sanniizey kaŋ yaŋ ni ga maa a do yaŋ din, ba ni wo alfaga no, ni ga nafa nd'ey ni tafsiiro ra. Ni ya hay kulu kaŋ cine no ni ga nafa nd'ey. Doonuko fo go no kaŋ a go ga doonu, alfaga fo go ga maa doono. Darɲa Gadayze no, kaŋ a go ga ne borey ma haggoy da ngey hayrayey. Hayrayey boŋ no a na doono te. Boro kulu ma haggoy da nga hayrayey, wo-din banda hayrayey mo ma haggoy da ngey izey. Sanney kaŋ a go ga ci yaŋ din, kaŋ alfaga n'i hangan, a ne, wo-ne da manci seesa, donta alkusa ra. Danga waazu alhaali day no. Sanno kani. Kaŋ sanno boori yaŋ dabu-dabu care ga, i go ga furo ni gaahamo ra. To, Darɲa din, lokaco din, a si kani, waati kulu a go kwaarey ra, kawyey ra ga windi. Zama ciina wo, a si hin ga te no ni ma waana, manci ni ga gana no ga koy ga ceeci. Nangey kaŋ ni ga a ceeci mo ga ci kawyey din ra kaŋ borey si waani ciina kulu. No-din no dottijey go, ngey no sanniize hanno-hanney go i se no-din kaŋ mana margu nda hay kulu. Wo-ne mana i ga waani yaasay yaŋ, i ga taariifi yaŋ bay, hanga zeenu kaayi yaŋ, hay din kulu da i n'i ci ni se, da ni ka, da ni n'i daŋ ni doono ra, to, nin wo bora kulu doole no i ma hangan ni se. Zama boro fo-fo go no ba galley ra kaŋ yaŋ ciina ga kaan i se, i ga waana. Yaadin ga, za i ma ni go ga a te, doole kala i ma hangan ni se. Sohõ iri wo, wo kaŋ go no iri do day ka ci Gaabeero maa ga, iri gonda anniya iri ma burɲe yaŋ te doonu koy din mo se. Doonu koy da laabaari sambu koy kulu, iri nd'ey ma goray te, kaŋ ga naŋ iri ma di mate no iri ga te. Iri bora kulu ma ye ga ka ciina ga, ga a salaŋ mate kaŋ a ga hima nd'a kaŋ a ga iri bora kulu nafa. Ya baafunandi. Yaadin ga iri ga hin iri nd'ey iri ma marga yaŋ te. Sijirey wo kaŋ iri go ga te yaŋ wo, iri ga hin ka doonu koy yaŋ ce, iri nd'ey ma ka ga marga a ra, wala binde laabaari nooko yaŋ, danga bifo mate kaŋ iri na albahar nooko fo, iri nd'ey no kaanay wo ga sanno te. Wo-din yaŋ iri ga miila kaŋ a ga kande jina koyyaŋ, zama da bora mo di wo-din hino, a ga kookari ka ye ga ye nga goyo ga mate kaŋ a hima nd'a ga te a ma kulu. Hay kaŋ iri ga toonandi borey do day sanno kokoranta, hala iri ga borey sallama. Iri ga filla borey se kaŋ Acigabero wo kaŋ maa ga iri go ga sijirey wo te, a gonda falfayaŋ. Falfay ka ci, manci journal. Hay kaŋ boŋ borey ga du laabaari yaŋ zaamaano ra, danga i ma ne WhatsApp yaŋ, Instagram yaŋ, a gonda YouTube yaŋ, hay din kulu da ni furo i ra. Sohõ da ni naanu www.acigabero.org, ni ga du laabaarey, goyey kaŋ Acigabero go ga te, ciina ma koy nda jinayaŋ ciina ra, www.acigabero.org. Wo-din banda da ni naanu Facebook, za ni naanu Acigabero, i ga kand'a ni se, Instagram ra i ga kand'a ni se, YouTube ra, ma naanu Acigabero, a ga ka ni se, ni ga di laabaarey nda goyey kaŋ yaŋ Acigabero go ga te yaŋ kulu, ni ga hin ka nafa nd'ey. Wo-ne yaŋ ga ci laabaarey kaŋ iri ba iri ma toonandi borey do hala iri ga fay. A boori, iri saabu gumo, Amiinu Saalay Gamsi Zugu, iri fooyaŋ da iri saabuyaŋ ma to ni do. Yaadin mo no Mumuni Ali Harayban iri go ga ni fo. Yaadin mo no iri go ga saabu ni se nda kookaro kaŋ ni kande iri se sijiri wane a ma du ka gasuyaŋ fondo ra. Ay ɲaakafosin suubanantey, neewo no iri lookaco a ka ka iri gaayi. Iri ga Irkoy Subhaanahu wa Taala ŋwaaray a ma iri cabe han sangu hunkuna cine, iri ma ye ga ka ga care kubay ka du fantiize taji yaŋ kaŋ iri ga ka daaru iri nda cara gama ra. Manti hari kulu se kala iri ciina da iri wane naamey, i wane ceeci ga baafunandiyaŋ fondo ra. Yaadin ga iri ciina, iri ma kula nd'a, iri ma hawgay nd'a, iri si du ciine fo kaŋ na ka iri ciina. Ciine waani, i mana ne boro ma si a dondon, amma ciine waani ma si te sabab kaŋ ga naŋ ni ma ni ciina furu, wo-din manti kala furkutaray no. Irkoy day ma in da araŋ kulu wa nd'a. Irkoy ma iri cabe han sangu hunkuna cine, mate kaŋ iri na ci nd'a, iri ma ka ga du sanniize taji, wala ma ne fantiize taji yaŋ ga daaru ga bari bata te i boŋ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Iri ɲaakafosiney kaŋ yaŋ nd'ey ga margu ma ka di suubananta wo kaŋ ga ci Canal 3 boŋ. Iri ga iri fondo goy nda saabuyaŋ toonandi mo jama kulu marganta do, kaŋ yaŋ go ga i gana ce nda ce iri wane biiriizey cawandiyaŋo boŋ. Danga mate kaŋ habo kaŋ bisa iri alfaga Alkayra Adamu a na cawo gaayi nd'a, iri mo iri ga di nango kaŋ me a gaayi ga konda iri cawo nda jina. To, hala ba iri ga konda cawo nda jina, iri ga fongandiyaŋ kayna te borey se, biiriize wane yaŋ wo kaŋ go nango boŋ. Zama i boŋ no borey gonda sanday, hala manti moso. Da i sambu wane wo day, mate kaŋ iri alfaga na ci nd'a, u no i ga ne a se. Amma Faransa ciina ra, u no i ga a caw. Noodin no borey kulu kaŋ yaŋ na lokkol te, i gonda kankami. Wo kaŋ iri ga ba borey ma faham nd'a ka ci, iri ciina cawo ga u no i ga wane wo caw. U. Wane ce no i ga a caw, wala i ma ne ca. Ca no i ga a caw, nangu kulu kaŋ boro di a, ca no. Wane ja. Wane ŋa. Nga wo si annasaarey cawo ra, amma iri wana ra a go no kaŋ ga ci ŋa. Ŋa no, wane mo ɲa. Nangu kaŋ iri alfaga kayne bifo, nda, nza, nta. D'iri sambu day dandi ga sanniize kaŋ ra boro ga du nda, danga i ma sambu nango ndaani. Ndaani ra boro ga du nda. Nza, nzarfu. Nzarfu ra gonda nza. Nango nta, nta, ntaasu, ntanda, ntaasu, ntanda. Iri ga konda iri cawo nda jina, kaŋ ga ci biiriizey nda silmaney kaŋ go biiriizey se, wala i ma ne maayey, wala hantumizey kaŋ ya boro ga du biiriizey. Danga mate kaŋ araŋ go ga di a nango da ba, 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 kala a ma koy sorra me. I kulu ba, ba yaŋ no, kala day fayanka kaŋ go no hantumey hinne ka fay. D'i sambu nango bi, bii, ne a ga candi. Nangu kulu kaŋ biiriize hinka labu, to, kulu cawo ga candi no. Ne bi, ne bii, ba, baa, bo, boo, bu, buu, be, bee, bi, bii, ba, baa, bo, boo, bu, buu, be, bee. D'iri sambu day dandi ga e labu cara, biiri wala hantumiizo kaŋ ra boro ga hin ka du a, beebe, balle, nango la no i labu. Iyo mo, nangu kaŋ boro ga hin ka du a, biiba, e hinka, beela, a hinka, baata, bita, balci, cabu, buube, u hinka candiyaŋo, nangu kaŋ boro ga hin ga du a deedandi no noodin. Hantumiize follonkey kaŋ go nango, ngey no go ne kala day hantumo, mata kaŋ i n'a te nd'a, nga no ga fayanka: beebe, balle, biiba, beela, baata, bita, balci, cabu, buube. Iri go ga konda iri cawo da jina, nangu kaŋ iri ka biiriizo kaŋ se i ga ne ca do. Ca, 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 nga ne a ga kala sorra me, hantumey day ga fay nango wana nga nda ne wana. Ne iri gonda co, owa da i na labu, a ma te coo. Ne ca, da i na a labu, a ma te caa. Ne cu, da i na uwo labu, a ma te cuu. Ne ci, da i na iyo labu, a ma te cii. Ne ce, da i na e labu, a ma te cee. Hantum follonkey no, mata kaŋ i n'a te nd'a day ga fay nango nga nda ne. Ne iri gonda ceeci, coli, colle, catu, cattu, cilili, cilla, caale, laci. Mate kaŋ a go nda nango, nga no neewo hantumo day ga fay: ceeci, coli, colle, cottu, cilili, cilla, caale, laci. Nango, ta, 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 kala a ma koy sorra me. Ta, mate kaŋ iri na ci nd'a, a ga te ta, da i na a labu, a ma te taa. To, o follonka ga te to, da i na o a labu, a ma te too. Ti, i labanta, a ma te tii. Tu, u, da i na a labu, a ma te tuu. Te, da i na e a labu, a ma te tee. Hantum follonkey no ne: iri gonda te, iri gonda tee, to, too, tu, tuu, ti, tii, ta, taa, taali, teeli, talla, tooti, tolli, lutu, toli, teela. Hantum follonkey no, danga mate kaŋ iri n'a caw nd'a beene: looti, tolli, lutu, toli, teela, taali, teeli, talla. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Iri ga Irkoy subhanahu wataala saabu kaŋ na iri cabe hunkuna cawo me. Iri ga ŋwaaray mo a ma iri cabe han danga hunkuna cine, nangu kaŋ iri ka ga konda iri cawo nda jina. Araŋ ɲaaka foosina no, Musa Seedu, Hasumi Zaabi Kwaara. Borey ga ne hã a caw, WhatsApp du da loobo. A ci ga beero go Instagram boŋ. A ci ga beero go Facebook boŋ. A ci ga beero go Telegram boŋ. A ci ga beero go Twitter boŋ. Hali nda kulu, i ga moolay ŋa, i ga moolay yaamar, i ne hã a ci na ga. Kiki sonar go no, ki go